Ko wansan e uni kuni. Dono ishe. Ini mo, ini ko wansan. Kuni mo tani. Wa kuni e, ini ko ki wani kuni. Sona tumo, na kuni. Boge kam, ko is mo ke. Ila Butrus, tukun is mo, dhali kus mo, e mo kuba jemo, dhali tu mo, dhali fa, bama em, dhali bi, ha, kuni, bi, e mo, mo, ko, e mo, kuni mo, dhali, dok bai pam, dhali, meri mo, mo, to, mo, sana, sana. The resurrections. But on the first day of the week, at early dawn, they went to the tomb, taking the spice that they had prepared, and they found the stone rolled away from the tomb. But when they went in, they did not find the body of